ዲብ ተፋሲሉ ዶል ንትዓዴ። ሐረስቶት ጉሕ ጨዓ ምዴርየት ድባርዋ ፈድላ ዲብ ሒን ሐጋይ እብ ኬዋ ወአፍራድ ለአሰርገሎ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዘርኦም ዲብ ደማን ለባ ደረጀት ክምሰል በጽሐ ሸርሐው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ቀይሕ ተክሌ አሰይድ በየነ ገብረስላሴ እግል ኤሬና ተሀባያ ሐብሬ፣ ስካን ደገጊት ዐድ ዑና፣ አስሓባ፣ ሕረት፣ ዐዲ ቡስ ወዐዲ ቀይሕ ተክሌ እብ መጃምዕ ኬዋ እንደ ትነዘመው ለአሰርገለዎ ኬዋ ምስል ከረም ሰኔት እንደ ትወሰካ፣ 80 ምን ምእት ምን ዘርኦም ዲብ ፍሬ ክምሰል በጽሐ ወደሓ። ምን ስካን ገርጠጢ አሰይድ ዮሐንስ ገብረትንሳኤ እብ ጀቱ፣ ዲብ ሒን ሐጋይ ዲብ ካረሮት ለአጣፍሑ ወአሽፈሮት ሰበት ከድመው፣ ለእንደ እደገት ለአንበተት ዝላም ዲብ አርዶም ክምሰል ተርፈት፣ እሊ ሄኒ ዲብ ዘርኦም ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ ሐበራ። ምን ልጀን ደገጊት ዐዲ ቀይሕ ተክሌ አሰይድ ዑቅባጼን ሀብታብ ሄኒ፣ ሽዒር ወሽንራይ ዲብ ደረጀት ሸዌት ክምሰል በጽሐ እንደ ሐበራ፣ ሐረስቶት ክማ ቀደም እላ ለወድወ ለዐለው መዳሊት እተዮም እስክ ልትአከብ እግል ልደገጎ ወመታብዐት እግል ሊደው አትፋቀዳ። ጉሕ ጨዓ፣ ዲብ ምዴርየት ድባርዋ ለህሌት 15 ደገጊት ለትከምክም እዳረት ደዋይሕ ተ። ውዛረት ዓፍየት ሕማማት ወመሻክሉ እግል ልትሀወን ወሐን መራቀበት እግል እቴ ዲበ ትወድዮ ለህሌት ጅህድ፣ መትባዳል ተጃርብ ለለአደቅብ አግቡይ አጥፍሖት ምን ሰበቱ፣ ኩሎም ሰብ መቅደረት ለመጃላት እግል ልክደሞ መሕበር ሐከይም ኤርትርያ ላካ። ርኢስ ለመሕበር ዶክቶር በረከት ስብሐቱ እግል ኤሬና ተሀበያ ሐብሬ፣ መሕበር ተዕብያት ተሐድያት ዓፍየት ወአግቡይ ባልሖቱ፣ አስባብ ወተጠውር ሕማማት፣ ለተአከበ ሐዲስ አብሳር ሳረዮት ለከስስ ለትፈናተ ክቱብ ለልትቀደም እቱ ምእተመር ክምሰል ወደ እንደ አሸራ፣ እሊ እግል መትባዳል ተጃርብ ወጎማት በክት ለከስት ክምሰልቱ ሸርሐ። እንዴ አትላ ለሸርሐ ሀደፍ ዲቡ እግል ልትባጻሕ ኤሪትሪን ሰብ ምህነት ምስል ሸዓር ናይላ ዲብ ወሬሕ ዲሰምበር ለገብእ 19ይ ሙእተመር መሕበር ሐከይም ኤሪትርያ ለገይስ ውራቅ እግል ልቀድም ዐዙመት ቀደመ። መሕበር ሐከይም ኤሪትርያ፣ ምስል ናይ መንጠቀት ወእድንያ መሓብር ናይ ሽርከት ወሰደይት ዕላቀት ክምሰል ቡ እንደ ሐበረ ዶክቶር በረከት፣ ዲብ ለትፈናተ ዓፍየት ለከስስ እድንያ እጅትማዓት ክምሰል ሻርክ፣ እልሄኒ ለሐልፋ ወሓድር ደረጃት መሕበር ወአንፋሩ እግል ቀየሞት ወናይ ሙስተቅበል በርናምጃት እግል ኤተኖት ክምሰል ሰደዮም ወደሐ። መድረሰት ሕክምና አሮታ መጦርላ እግል ጠውሮት መቅደረት አዳም ለትቀድሞ ዶር፣ ብዝሒ አንፋር መሕበር ዲብ አደቀቦት ወአፍረዮ ሰብ ምህነት ዶር ዐቢ ቀድም ክምሰለ ሌት እንደ ሐበረ ዶክቶር በረከት፣ ክማ እግል አደቀቦት እምር ወተጃርብ ዲብ ዐደዮት ለገብእ ተዕሊማት ሀደፍ መሕበር ዲብ ሐቀቆት እህትማማት እንደ ተሄባ እግል ልትቀደም እግሉ አፍሀማ። ርኢስ መሕበር ሐከይም ኤሪትርያ ዶክቶር በረከት ስብሐቱ ዲብ ደንጎባ፣ መጃል ሕክምና እብ ጅህድ ሕበር ክምሰል ልጠወር ለልዓቤ ወለልሸቄ ሰበቱ፣ እብ ጀህት መትከምካም ሒለት ሰበቱ፣ እብ ጅህድ ብዕዳት ዲብ ሀለዮት ክእነ ለመስል መሕበር ሰብ ምህነት ተረቱ ዐባይ ክምሰልተ እንደ አሸራ፣ ኩሎም ሐከይም ኤሪትርያ ዲብ አከዶት አህዳፍ መሻረከቶም እግል ለዓቡ ትፋና። ዲብ ሰነት 1993 ለተአሰሰ መሕበር ሐከይም ኤሪትርያ፣ ዲብ ኩሉ ወጠን ዲብ አሽቃል ዓፍየት ለከድሞ ዝያድ 250 አንፋር ከምክም። 28 ሰብተምበር፣ እድንየት አምዕል ስያሐት እብ ስያሐት ወማይ ናይ ሕበር ሙስተቅበልና ነእድምን እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት እብ ደረጀት ወጠን ዲብ አምባዴርሆ ምዴርየት ሰረጀቃ እብ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ፈቀደት። ርኢስ መሕበር ሃይባት ክደማት ስያሐት ኤሪትርያ አሰይድ ሰለሙን አብርሃ እት አስማዐ ከሊመት፣ ስያሐት ወማይ ምስል መናበረት ወድ አዳም ዕላቀት ትርድት ክምሰል ቦም እት ሸሬሕ፣ መአሰሳት ሃይባት ክደማት ስያሐት ዲብ መትናፈዖት ማይ በሰር ራቴዕ እግል ልትናፈዖ አትፋቀዳ። አሰይድ ሰለሙን እንደ አትላ፣ ሃይባት ክደማት ስያሐት እክል ሕድ ክማ ወራታተን ዲብ ዐቦት መጃል ስያሐት እብ መትሐሳር እግል ልክደመ ትወሳ። እት ውዛረት ሐርስ ምኤምራይ ሸትል አሰይድ አብርሃም ተክለ እብ ተረቱ፣ እብ ለትፈናተ ምስምሳ ዕሩቅ ለሀላ ድዋራት ክም በዲሩ እግል አቅብል ገብእ ለሀላ ወራታት ዐማር፣ ፍገሪ ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰለ ሌት ሐበራ። ሰነት 2013 ሰነት ማይ በህለት ክምሰል ህሌት ለሐበራ ምን ቅስም ማይ አሰይድ በረከት ሙሳ ዝግብ ተረቱ፣ እብ ሰበብ ተቅይር ጀው ቴለል ዝላም እብ መቅያስ ወመትመዳት ጠቢዒ ገብእ ክምሰል ያህላት ለሐብር፣ ከዘኖት ሕፍዘት ማይ ሙህም ክምሰልቱ ወደሓ። ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ጠውሮት መቅደረት መደርሲን ዲብ ተቅይም ደረሰ ለህደፉ እንዴ ትበህላ፣ ለእድረሰዮም ወለእደርሶም ለዐለ ተእሂል ምን ስስ ምዴርያት እግል ለመጽአው መደርሲን ዲብ መዲነት ግንዳዕ ሀባ። ለምን ምዴርያት ገልዓሎ፣ ፍሮ፣ ሸዕብ፣ ግንዳዕ፣ ባጼዕ ወደህላክ ለመጽአው ምሽርፊን ወምደራእ ክምሰሉመ መዳርስ፣ ለሻረከው እቱ ተእሂል ዲብ መጃሜዕ ሐብሬ ሳብጠት፣ አፍሀሞት ወዐደዮት እምር ለረከዘ ቱ። እስታዝ ሙሳ አድም ወእስታዝ ዐሱክ አሕመድ እግል ኤሬና ተሀበወ ሐብሬ፣ ለተእሂል እግል መትባዳል ተጃርብመ ለሰደ ክምሰል ዐለ እንዴ አሸረው፣ ለልትሄብ ተእሂላት ዲብ ሸቅሎም ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትትረከብ ምኑ ወደሐው። መምህር ከሰቴ ገብረሚካኤል ወእስታዝ እብራሂም ዕመር እብ ጀቶም፣ ለከስቦ ተእሂል እብ ፍዕል እግል ልሽቃው ቡ ወዲበ መዳርስ ወመደርሲን ብዕዳም እግል ለዐድዎ ክምሰል ከድሞ እንዴ ሐበረው፣ ለተእሂል እብ መጆብላ ሀደፉ እንዴ ትረአ አተላላይ እግል ለህለ እግሉ ፋነው። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ቀድያት ተዕሊም እስታዝ ዑመር መሕሙድ፣ ለተእሂል ቀደም እለ እብ ደረጀት ወጠን ዲብ 24 መድረሰት፣ እብ ደረጀት አቅሊም ሄኒ ዲብ ሰለስ መድረሰት ልጀረብ ክምሰል ጸንሐ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሄኒ አሳናይ እንዴ ገብአ ዲቡ ዲብ ኩሉ መዳርስ ክምሰል ፈይሐ እንዴ አሸራ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕመ ዲብ ምዴርያት ቅሮረ፣ አዶብሐ፣ ናቅፋ ወአፍዐበት ክምሰል ተህየበ ወደሐ። ክም ክፋን አላ መቅደረት ሸባባት እንዴ ትወቀለት መጃገረት ርያድይን እግል አፍረዮት ገብእ ለሀለ ጅህድ፣ እዳረት አቅሊም ምግብ 36 አዋልድ አንሳት ለልትረከቦ እቶም እት ወጠንያይ ወዐለም ብድራ ለሻርኮ 94 መትባድረት ወመደርቢን እብ ማል አትናየተት። እታ ዲብ ቃዐት እዳረት አቅሊም ምግብ ለገብአት ሙናሰበት፣ ዲብ ቀበት ዐድ እት ሐጪር ምግበይት ወራያ መሳፈት ለልትባደሮ መትባድረት፣ እግል ክል ምኖም ምን 1000 አስክ 3000 ናቅፋ፣ እብ ደረጀት ዐለም ኑቃጥ ሰኒ ለሰጀለው መትባድረት ወአርበዕ መደርቢን ሄኒ 5000 ናቅፋ ተህየበው። መፍወድ ርያደት አቅሊም ምግብ አሰይድ እንድርያስ አስመሮም እት አስመዐ ከሊመት፣ እዳረት አቅሊም ምግብ እግል ርያድይን እብ ትሉሉይ ለተአትነይት ምንማታ፣ እብ ፍንቱይ እትለ ሰነት እላ ርያደት አሳስ መዕያ እግል ትጽባጥ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰለ እት ሸሬሕ፣ ለገብአት አትናያት እግለ መትባድረት ለተአትናይት ክምሰል ተ ወደሐ። መትባድረት ተክሌ ማድሕን ወእምበይተይ በላይ እብ ተረቶም፣ ለገብአ እግሎም መትናያት እት ለሐምዶ እግል ዝያድ ዋቃይ ለለአትናይት ክምሰል ተ ሐበረው። ምን መደርቢን ሸባባት ኢስሐቅ ነጸራብ ወሄኖክ ገብረ መድህን ሄኒ፣ ለአትናያት ዝያድ ክምሰል ለአትናይት እት ሸርሖ፣ ክል ዶለቴ ለለአትናይቶም ሸዐብ ወሕኩመት እብ ሸቅል ስርጉል ፈኩ ክምሰል ፈዱ አከደው። እት ካቲማ ናይላ በርናምጅ ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረ ህይወት እት አስመዐ ከሊመት፣ እተ አቅሊም ፈዳብያን ሸባባት ርያድይን እግል አፍረዮት መባደረት ልትርኤ ሰበት ሀላ፣ መትባድረት እሊ እንዴ ፈመው መቅደረቶም እግል ለዐቡ አትፋቀዳ።